Sakapito a cefang. Wawaaw, pakifaloco'en ko sowal ako. Aka pitawal to limo'ot ako i tisowanan. Ka'imeren ko limo'ot ako. Ta kadofah ko 'orip iso. Pina'on a midoedo to sifana' ako a matiya o pina'on iso to mata iso. Kararid a ma'imer a pakifaloco' to sifana' ako. O taneng i, o salikaka ako to fafahiyan. O fana' i, o tadawidang ako han ko harateng iso. Ta mapaliyas nanira kiso nai fafahi no tao, ato nai koesanay ko sowal a ma'otitay a fafahiyan. Yo cecay a romi'ad, pasipapotal kako a minengneng i sasingaran no loma' i, ma'araw ako ko papinapina a maapaay a kapah. Mahapinang ako ko cecay nangra to tadamaforaay. Miliris cingra a romakat i sakatayra i loma' noya ma'odangay a fafahiyan. Yo to'eman to i, tayra cingra i fawahan no loma' noya fafahiyan. Masadak koya fafahiyan a mihamham i cingraan. Matiya o tasalamaan a fafahiyan ko picipoh ningra to sapisafitaw. O ma'otitay konini a fafahiyan saka, misarakarakat cingra i lalalalan. Tomireng cingra itini, tayra cingra itiraw a misarakarakat. Ano latek itira cingra i lalan, latek itira cingra i kalali'acaan a mitala. Takec han ningra koya kapah a micocop. Sasedisedi sa a matawa a somowal: O milaheciay kako anini to niketonan ako i Kawas a sapato'aya, ira i loma' ko sapato'aya a titi. Saka, masadak kako a mikilim i tisowanan. Nanay malitemoh kiso. 'Araw hani ira kiso itini. Maherek to kako a misaksak to kafoti'an to macengelay makapahay a kiradom no Icip. Mapafangsis to ako to sapaiyo ato 'aroy ato fangsisay a tolak no kilang ko kafoti'an. Tata, salafii sa kita a matatakec a malipahak. Awaay ko fa'inay ako i loma', masadakay cingra a palafang. Adihay ko nihawikidan ningra a payso, caay ko maminokay cingra tonini a tosa a lipay, han ningra. Haenen noya fafahiyan a misasaynay a misawi cingra. Sakoesanen ningra ko sowal a mipaer i cingraan. Saka, hakelong sato koya kapah i cingraan. Samatiya sato o nikitingan a kolong a patayra i pipacokan ato samatiya sato o tahakefongay i talakal a malonem cingra. Mata'esel to no pana' ko faloco' ningra. Matiya to o matefoay i talakal a 'ayam cingra. Caay ka fana' cingra to nika o kacalemceman ko 'orip ningra. Wawaaw, pitengil to sowal ako i matini. Pina'on a mitengil to sowal ako. Aka ka paer no matiniay a fafahiyan ko faloco' iso. Aka pisaforafora a mihakelong i cingraan. 'Aloman to ko nitefadan ningra a tamdaw, caay to ka sa'osi ko nipatayan ningra a tamdaw. O tayraay i loma' ningra i, o tayraay i kaitiraan no mapatayay, o sakatayra i patay ko loma' ningra.